Sepertinya ada yang ikutin saya. Woi, woi, siapa itu? Woi, kurang ajar. Woi, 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 kurang ajar. Woi, siapa itu? Woi, apa ini? Ayo, penumpang. Nah, itu ada lagi penumpang. Ih, Buta. Ojek. Iya, ke mana? Rekreasi. Rekreasi. Oi. Kau duluan, giliranmu. Ada uangnya? Ada ji. Berapa mau ko? Jangan, ku bilang antar ma'. Ih, nanti ndak ada uangnya rugi ya. Antar ma', banyak uangku. Ko tahu, saya yang gaji semua pemerintah. Sudah, ini mah? Ya, ya. Tunggu dulu. Kenapa? Capek-capek ji. Bikin capek-capek ini motormu ini, nih. Oh, bikin ojek juga begini motormu. Kasih baik mi, kasih baik mi semua. Kasih dulu lah. Kasih baik mi terus. Naik ma'. Kasih dulu. Naik ma'. Iya. Di sini, Bu. Mana? Sini, Bu. Kita mau bertanya. Mana orang? Kita. Iya. Bisa kami bertanya, ya? Oi, ini, ya. Bisa bertanya? Bisa. Mana tempat rekreasi? Situ, ah. Terus ki? Terus, belok, itu berlambus. Oh, iya. Lurus? Iya, iya, iya. Makasih. Makasih, sama-sama. Mana ada salon, Dek? Bukan itu. Ngapain? Ih, Daeng, cantikku. Kalau mau ke salonku ini, kesel deh. Mau ke mall. Aduh. Iya. Situ, Kur. Mau pergi mall. Sebentar baru ke sini ka. Kamu kok. Oh, sore pi, sayang, nah. Sore pi. Itu salah sebut, kerjaan dah. Ayo. Sana. Kalau kita rokok mati kok. Na tauna itu tadi anak-anak ka seleraku, janda lagi, sendiri lagi. Jangan ko ribut. Ini kayak ribut nah. Stop. Ku pergi minta inu iya, gegere'na kare. Jangan ko ribut. Bilang jangan ko ribut, eh. Puas sudah. Dapat anu gratis, anu enak pula, anu enak. Tapi kok rasanya beda? Kayak rasa kompor meledak. Tapi ndak apa-apa mi. Mungkin saya pertama kali begitu. Namanya juga si Buta. Wuhu, sorry nah. Tidak, tidak, hancur. Aku dinodai oleh si Buta. Tidak, ini saja. Eh, betul, si Buta. Di mana, Bang? Dari rumahnya. Berarti mau ko jipa? Ih, tidak. Dia telah menodaiku. Apa lagi? Kau apai tadi orang itu, Buta? Hah? Kau apai tadi orang itu? Tidak ku apa. Bagus, tidak kosong ji. Kau ini suruh anak-anak orang. Kok kau tahu itu rumah tangga diambil sih? Eh, diam mi. Di sana, di sini lagi nih. Sayang, sini maki sayang. Minta maaf ka. Eh, kurasa masih mau ka. Tunggu ka. Ya, oke. Kemae, duduk ojek. Kemae, kita sana. Ojek, oke. Oke, ojek. Iyo. Kemae? Mau ka rekreasi. Rekreasi. Oh, no, no, no. Ih, si Buta, main bola tidak? Ya, oke. Eh, mau mi si Buta, mau ko nu jipa? Tidak. Eh, kenapa mau ko nu jipa, jadi kalau tidak masuk karena bukan. Eh, keren lagi, anu. Keren lagi. Anu, ulangi, anu, pasang. Terkunci. Mana jalan, eh? Di mana si Buta? Ih, iya. Iya. Ah, sudah. Ya, terus ya, kita jalan. Bolong mi, bolong mi. Saya mau hapus. Boy, ini sekarang saya rame di mana sana deh? Boy. Sekali pi, sekali pi.